Mi tsishindru lila tsozi, sha tsidjo lila tsozi la furaha, haukaya o wazalendo watukufu wa Komori. O rehma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Ndo upveha ze ntrosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi wa Komori mdjo ndro pvondze, nanu wa Komori mdjo ndro hundani. O, si udja pvanu ha urale dandzi lahe raiya mkomori ne mwana mkomori kaundo yakozao. Imahu, siku wa leo yinu, ko mdru tsudjuwa ze nkudi kaundo zaka handza zipvahwa mdru, sha amu aminu kani ya amini Mungu tsi mtsovu, haukana si wana wa Komori riaminiyo izo kaundo riaminiyo. Yapvo nge ndo pvosha marahaba mendji o wa Komori, ikao haina mwana mkomori kaundo yaka hunswitene ne hadisi kaundo raka handza ridjazwa ze nkudi zinu, ngamumpvoshelo marahaba. Na upvosha marahaba ye mahakama yaho siku wa leo ye namna kaundo yapvira, ngarishukuriyao, na ushukuriya ye mazuki wangu wanaama mavuka, hauka mwambiyo nukana bwa Komori haka Mnyezi Mungu. Ndapvo yakaya mi tsishindru lila tsozi, sha tsidjo lila tsozi la furaha, haukaya ndjo unika ye mashababi, shababi nake hama ndami, ba ngamu aminu keka shababi hahimi, ya waniliye ntsi yahahe ze taabu kaundo zimremao, hana hau, yauka shababi katsuhundra madji, katsuhundra mwenje, katsuhundra mbendru ya hala, ngamu mashukuriyo, he djitihadi kaundo yafanyishiha. Yapvo nge nahomba Mungu nishukuriye ye mahakama, ye namna kaundo yapvira, rangu ye prezida, rangu ye procureur, rangu ye magreffier, rangu ye magreffiers. Yapvo nge yo wadjibu ndje pvanu ndje nipvehe ze shukra zahangu, he namna mahakama kaundo yapvira o siku wa leo. Yapvo nge wa Komori, riamini yaukana ye mwana mkomori haka handza yapvalwa ledji, sha Mnyezi Mungu hamba tsi nde namna iyo, hauka ko mdru tsudjuwa ye namna rienshiyo. Yapvo nge wa Komori ndjaka handza nike mle, kautsudo tsoka ndje pvanu ndje nipvoshele marahaba mendji ye mavuka wanaama, hauka ngamu aminu kana ilazimu nilile tsozi, hizo naziwona harumwa ye mahakama usoni mwe mavuka, sha tsozi la furaha, sha ngamdjo kana, wallahi, ngamdjo nsamihi, tsidjo shindwa ni tsozi, haukana pvanu mdru yere ndrwa ndjema, bwa Komori, mdru djihundra handi solila. Yapvo nge ngamdjo hunsaidiya niziye pvanu, yapvo nge ngaridjo honana wakati wasa tsena, marahaba mendji.